Nilatag ko na rin pala yung kutson nga dito nga sa aming nga nilipatan ngang bahay. Malaking bagay talaga ang binigay nga ito ngang kutson nga na ito kasi nga talagang nagamit nga talaga nga namin 'to. Lalo na syempre sa lapag nga lang nga kami nga lang nga natutulog. Hello, mga meses! Inunti-unti ko na ngang nilipat yung mga gamit namin nga dito sa may kabilang bahay. Simula nga kasi ngayon, mga meses ko, dito na nga kami nga titira. Kaya nga si meses nyo, kung ano nga pwede ngang maayos at saka ayusin, syempre inaayos ko na nga. Inuna ko na nga din nga ito ngang kurtina nga dito nga sa may bintana. Kaya nga hindi nga masyado nga nakakapag-upload nga ng mini vlog nga si meses nyo kasi nga sobrang dami nga talagang ganap at mga pangyayari. Kaya nga ito nga ang una ko ngang inasikaso nga talaga, mga meses ko, yung bintana. Kasi nga, syempre, pagka nga ang bahay nga ay may kurtina, syempre maganda na siyang tignan. Pagtyatyagaan na nga lang nga muna nga lang nga ni meses nyo nga itong kurtina na 'to. Kumuha na lang din talaga ako ng alambre para nga, syempre, dun ko nga isusuksok nga itong aming kurtina. Buti nga meron na ngang pako nga, mga meses ko, kaya nga ayun na nga lang nga din nga ang nilagay ko. Pagkatapos nga dito sa may kabilang bintana ay dito naman ako naglagay ng kurtina, mga meses. Kung makikita nyo nga dyan nga sa may baba, mga meses ko, meron ngang parang mga itim-itim. Naku, mga meses ko, nakuskos ko na nga yan. Kaso nga lang talaga, hindi na talaga kinaya ng powers ko. Kaya nga, tignan nyo, mga meses ko, ang nangyari nga, ganyan pa nga din nga ang itsura niya. Pero talagang natanggal ko na nga yung mga itim-itim nga dyan na sobra. Pero nung nakita kong nilagay naman itong kurtina, mga meses ko, ay hindi naman na nga siya masyado ngang napansin. Ay hindi naman nadidikit sa damit yan, mga meses ko, kasi nga talagang inis-is ko na ngang maigi yan. Si Daddy Ben kasi talaga, mga meses ko, may pasok nga siya nga araw-araw. Syempre, mga meses ko, binigyan lang kami ng palugit hanggang Linggo para nga makapaglipat. Kaya nga, syempre, si meses nyo nga ay nilipat na nga yung mga ilang gamit nga dito nga sa may kabila. Para nga pag nailipat ko na nga lahat, mga meses ko, ay syempre, ang gagawin ko naman ay maglilinis naman ako dun sa kabilang bahay. Iisa lang naman yung Durabox, mga meses ko, kaya nga dito ko na nga nilagay nga sa may tabi ng pinto. Dahil nga kung alam nyo naman, mga meses ko, puro storage box nga yung aming lalagyan ng damit nga ni Daddy Ben. Yung iba ngang paglilipat ko nga ng mga gamit nga dito, mga meses, hindi ko na nga na-video kasi nga ginagamit nga ni Baby Ezekiel nga kanina yung cellphone. Kaya nga nung nakatulog siya, mga meses, ayun na nga lang nga din nga yung na-video ko. Inuna ko na nga talagang ilipat nga dyan nga, mga meses ko, yung mga maliliit at saka syempre yung mga hindi naman talaga nagagamit araw-araw. Itong speaker at saka TV, mga meses ko, naku, palamuti ko lang yan sa bahay, hindi ko naman yan lagi ginagamit. Tapos ko nga mag-ayos, mga meses ko, syempre pinunasan ko nga ulit nga yung sahig. May sabon nga ulit nga yung nilagay ko nga dyan, mga meses ko. Pero bago kami lumipat dito, mga meses, ay binaldiyo ko nga muna nga itong loob na ito. Tapos nga, syempre, inis-is ko nga yung mga pader-pader. Tapos, syempre, tsaka ko nga ulit nga pinunasan nga ngayon nung nailipat ko na nga yung mga ilang gamit. Tapos nga niyan nga, mga meses ko, syempre, kinuha ko na nga din nga yung lamesa. Tsaka nga, ito nga nakalagay nga sa box, mga meses ko, yung mga abubot ko nga doon nga sa may taas nga ng kusina ko. Ayoko kasi, mga meses ko, maglipat na yung mabilisang lipat. Mas maganda na yung paunti-unti, mga meses ko. Syempre, para nga makita mo pa nga kung ano nga yung dapat ayusin at saka kung ano pa yung mga dapat ligpitin. Gusto ko kasi, mga meses ko, yung Sabado at Linggo ko nga, syempre, doon naman na ako nakatutok sa paglilinis nga doon sa may kabilang bahay. Kaya nga si meses nyo, kung ano nga yung mga madadala nga dito, ay dinala ko na nga din. O, mga meses ko, habang naglilipat nga ako nga dyan, naglalaba nga ako, tas nag-aalaga pa ako ng dalawang chikiting gubats. Kaya nga, syempre, hindi nga rin nga ako makapag-ayos nga ng mabuti. Kaya nga, kung makikita nyo nga dyan nga, mga meses ko, hindi pa nga talaga nga maayos. Kasi nga, kung ano nga yung mga kaya ko nga lang ang kunin, ayun nga lang ang kinuha ko. Pagkatapos nga niyan, mga meses ko, kung makikita nyo nga itong plywood na 'to, di ba, nandun 'to sa kwarto, kaya kinuha ko na nga din. Tapos nga, syempre, nilatag ko na rin dito nga yung kutson. Para nga, syempre, mamaya, paggising nga ni Baby Ezekiel, ay pupunasan at aayusan ko na nga lang nga sila nga magkapatid para nga dito na nga lang nga kami nga din nga mahihiga. O siya, hanggang dito na lang muna, mga meses ko. Oops, don't forget to follow my page para nga, syempre, lagi nga kayong updated sa aking mga bagong mini vlogs. At wag na wag mo na rin kalimutan i-share. O siya, bye!